Panḓera pomurari wetu worukoze, ohakaere ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo. Mwa kaenda puna ami Mitiri Yarirohongi Mumbuu, omukwendata wa Morambo Kaserandu. Aruhe matu puratene konongo yozonongo ndji konḓonona ounongo wozonongo nḓa konḓonona ovinongo ngo. Mitiri Vakotere oviwa ndjai, omundu omukwendjandje Keyanda, omundu vana Kavinde, ovare wozongoro mbe heere mbe ri kOkaoko. Tji u hi na kuvanga okurukutura moumutanda woye, mo karira omuningire wa Katjiruhonga moukurupe woye. Ohoṋi. Tji mo nyanda tjinene moumutanda woye, moukurupe woye mo karire omuningire ondumbu wa Katjiruhonga. Ohoṋi. Otjikando tjimwe pa ri ombuka nombahu, tjandje oruveze rokuroora, ovikurya vya takavara. Ombuka otji ya ri nouruvi wokuungura oukukutu nokurongera nawa komurungu oruveze. Otji ya ungura oukukutu tjinene nokuhina kusuva ouṱuku nomutenya, amai ritungu, amai tjiwa kutja eyuva rimwe okupepera maku ya nu ovikurya mavi yanda, mavi herenga. Ombahu tji ye ya pombuka, ai pura kutja, "Mo ungura otjikwaye? Mo unguraye nai?" Ombuka ya zira ai tja, "Me ungura ovikurya, okurinyanyangizira ovikurya, mbi twe momwina wandje, kokutja okupepera tji maku ya, tjandje ami mba rongera." Ombahu ya tja, "Mo kasuva ruṋe, tji we ritwa mokuritatumisa nao? Mbwae okupepera ku ku ri kokure maku keya ruṋe?" Ombahu ya ryama komurungu nehungi rayo nomanyando wayo, ai tukire kombanda ehozu. Kape womberwe okupepera ku ri movandu, aku vaza ombahu ai ri ohei, ai hi ya rongera pu pa yenene. Ombuka ai hiti momwina wayo, ai ri ovikurya vyayo nai munu oupyu. Ombahu ye ya pombuka, ai tja, "Ndji vatera kutja mbi hite momwina woye, nu u ndji pe okurya, me ṱondjara, nu mbi wame momwina woye me ṱombepera." Ombuka ya tja nai, "Ka, kaove ngunda au noruveze ndwa yenene, arire tji wa rwa mwahe, orondu wa ri amo munu kutja okupepera ku ri kokure, nambano ove twende, kanyande omuano mbu u nyanda." Ombuka otji ya ya, ombahu otji ya ya, ai kanyanda, ai hangauka nganda ai kaṱa ombepera nu ai kaṱa ondjara. Mu nehongwa mokaserekarerwa nga, mokahambarere nga. Pe ri nao momuinyo ku ove na ami. Tu nyanda omuano ombahu mbwa i nyandere kombanda yehozu, eṱe tji tu nyanda, atu tupuka tu i kotuveze twomerinaneno, amatu ngaasi ozombura zokukutuka ze ri kokure. Otji tu nyanda, atu nyandisa omauini wetu, atu ha ungura ongombo nongombe notjikuni noukukutu nokupwika nawa, atu ngaasi ozombura zoumutanda ze ri komunda wetu. Posi ya eyuva rimwe matu kerimuna atwa wire motjitoto notjirindi noko tjoukurupe pu tu hi na kuyenena okuungura, tjandje nangwari oruveze rwe tu honine, indwi roukurupe. Ovandu vemwe ndinondi ve tongama ve tja, eye ngunda ozombura ze ri komunda we, onganda ma katunga notjimariva tjokukuturwa moviungura, ongombe ma karanda notjimariva tjokukuturwa moviungura, ongombo ma karanda notjimariva tjokukuturwa moviungura. Posi ya eyuva rimwe mo kawira mondomo, tjimuna ombahu tji ya kawira mondomo. Okutja ku nao, ngatu ungure amaatu kanyanda. Tji wa tja mo nyanda amo kaungura, tjandje oviṋa avihe kavi ri komunda woye. Ehongwa enamuinyo, ehongwa enanḓengu tjinene, ove na ami ku twa sokurihongera ehongwa ndi notjiṋa nokuritunga. Ngu ha vanga okuungura moumutanda we, u karira omuningire wa Katjiruhonga moukurupe we. Ondjambu, ohoṋi komundu ngwa ri nomasa nga ri komunda we, nomauini nga ri komunda we, noruveze ndwa ri komunda we, posi ya wa karira omuningire wa Katjiruhonga. Okahambarere kakuru kaserekarerwa tjinene uriri, posi ya okananḓengu ku make yenene okutupamenena, okutututumuna, nokutuhonga, nokututonena mondjira, nokutuupika kutja tu ungure ngunda tu ri omitanda kutja tu ha kaningira tu rire ovakurupe. Okuhepa uriri. Nambano tjiwa nao, ove ndino mo tokwa kutja u tomune kembo, poo u vanga okusubscribe komurari wetu mbwi, ohakaere ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo, kutja ove na ami tu rihongere ko omahongwa omanahepero momuinyo. Orukoze rwa tuka.